Chingri hairanu leikashi Vareshinaobing. Aja zimiksho 25th July 2021 thang kala 17th Sunday in Ordinary Time hili Avā Pope Francis na World Day of Grandparents and Elderly da mayon khavai ithumli chānpao mikharā athishurda, aja zimiksho hi ithumwui awo, ayi ngarā kala khararnaobing nathumwui zimikshona da nathumli leikashiwui salām kala chingri kahaiwui salām sāli. Ajawui zimiksho hili awo ngarā, ayi ngarāli leishilāk eina ithumna khayākashi kala athum leikashi chithei khavai atam khamina. Avā Pope Francis na hithāda hānga kaja, awo, ayi nathumli, "I am with you always," kaji. Jishu Khristana nathumli ngayur michingda lei, ngaso michingda lei kajiwui tuingashit chi latluida hāngda lei. Kala hi eina ngasoda Avā Pope na nathumli Matthew wui Gospel li kahāng thāla, apuk apakvali vāda, iwui thikashurabingva ngasā ngasaklu, rahikmilu, chānpao hāshoklu kajiwui chānpao chi nathumwui ngasālu da, nathumwui ara achā ngarā naongarābingli kaphā Vareshi mirinli rarkhangasak khavai tamchitheimilu kala athumli asat akha sākhavai chitheilu da nathumli invite sāda leiya. Chiwui ot ngarut chila nathumna sākhavai hotna se kala nathumli Varivarana somiranu, okkapaila okpaimeiranu, kala nathumli ngaso pamda ithumna leikhayā ringkaphāwui alungli ngaso pamching khavai ithumwui seihāna. Kala chimang maningla shimkhurbing ithumna ithumwui awo, ayi ngarāli kala khararnaobingli khayāshida mathālāk eina yangkasang, ngakui kakhui sheka sheba kasāwui otsak hi ithumna sākhavai hotnasa. Aruihon okathuili awo, ayi ngarā kasārnaobingli chipatda, rekrekda athumli chotkhangasak tarākha leihaira, chikathā chi ithumwui apamli marāshok khavai kaji hi ithumwui seihāna kala ajawui zimiksho hina ithumli chi phaningung ngasakranu kajiwui salām eina ngasoda, ajawui Sunday wui chānpao Reverend Father Titus wui eina khanganā sāusa. Ningshilāk haira, kala awo, ayi ngarā kala khararnaobing nathumli Happy World Day of the Grandparents and Elderly kajiwui salām hi Tangkhul Catholic Channel wui mathun eina nathumli hāngchip kachiphunna. Chingri hairanu. Leikashiya Vareshibing, nathum saikorali chingri hairanu. Aja ithumna 17th Sunday in Ordinary Time wui phanit mayonda lei. Kala mikahaiya ajawui readings bing eina Varena ithumli kaphā otsak kachungkha tamchitheimida lei. Pākhare, 2 Kings chapter 4 verses 42 to 44 wui eina ithumna hithāda theikakhui samphanga. Somida, chungmeida mataisangmi khavai, kala ot saikora Varena khamina kaji kachithei sāda, Israelnaobingna athei arai matheikhare, first fruit, athei khuida Vareli chigada. Ithumna Exodus chapter 34 verse 26 lila hithāda samphanga. Nawui ngaleiwui athei arai matheikharewui khare chi, nawui Proho Vareli shimli khuirāphalungra da ithumna kasā samphanga. Chithāda sāda, Baal Salisawui mi akhana Varewui mi Prophet Elijah li athei matheikhare kasakazā rāmiya. Kala Elishana kachigat otbing chi awui ngasāhai sālala mibingli shaikhavai mihaolu da khami tharan, Exodus chapter 4 verse 43 li kapimi kahai, athumna shailaga kataila taira kaji Prohowui tui chi ungshung ngasakda athumna shailaga kataila tailui. Pākakhaniya Ephesians chapter 4 verses 1 to 6 lila ithumna hithāda samphanga. Ithum saikora hi Proho Varivarana hokhui kahaiya awui naongarā ngasāda phasā akhamanga, kala manglāla akhamanga. Proho akha, shitkasangla akha, kala mikumo saikorawui avāva akhamanga. A saikorawui Prohona kala saikorawui alungli lei. Chieina, khokkha kasā, leishi khangarok, michā khangarok hiya Vareshinaobingwui alungli leiphalungki kachi quality or otsak lāka. Ithumna Paokaphā Gospel khayang chitharan, Galileewui yurei makānda kala keinung katātāwui eina rāda mi sorkhangasai rākachipa kachi kasā samphanga. Mikumo mirin eina khayang chitharan, mamichā, mamimangrar ki kachi atam ngasā kahaina. Kha mikumowui vang masākharar ot chiya, Varewui vangva paishor kahai otna. Naoshinaopawui ningkahak kala mingai reoreo kahai chili Varena somida hakmahālāk kahai, matakhak kahaiya ot sāmi. Chiya naoshinaopawui khamui phangā kala khai khani china mi thing phangā chili tochir ngasakta kataila tai ngasaka. Khanaowa sāda ithumna hithāda theikakhui samphangpaiya. Ithumna Vareli mayāchao haiakha, matakhak kahai ithumwui alunglila rāshokra. Varena ithumwui ningtonglāk eina sāngai reoreo kahai kala mingai reoreo kahai chi ningchānglāka. Kala mingai reoreo khami chili Varena leishiya da 2 Corinthians chapter 9 verse 7 li kapimihaida lei. Nathum saikorana chingri eina nganākhamiwui vang ningshilāk haira. Aja Sunday wui sokhami nawuitungli kala naongarāwuitungli tāromiranu, ningshilāk haira.